Dèyaq nøngmaqí tálv́m mòngkà nø, Gvray mòngkà nø gá lòng íe wa we dvdvmlv́m weí, Gvrayí muqlàng rvgaq mv́n bǿà mèpvng, rvgaq nø angkè mø̀í, vhúng chang pvlàng í nø, rvnaq vtvng naqràng bv̀ngshø̀ng í nø, naqciq riqe wae. Wemvdv̀mdv̀m Gvrayò pvlàcè nø vháng vlángshìe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 2 ciq taq shø̀n ò kà íe. Vrá nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 3 ciq taq, Gvrayí gá lòng laq vl lòng wae. Gá lòng vl lú ngì, gá lòng shvla we svng, a ngí yv̀ng bǿà kv́n, gá lòng nvng dø lòng svng vwá lòe wae. Gvrayí gá lòng svng nø vyv́ng, dø lòng svng nø yaqdø̀ng tǿ yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 5 ciq taq íe. Gá lòng nø vjú vl nø pà gø yv́ngshìe. Bv̀nlì pv̀n vrv̀m nø gá lòng vdòngø wá lúnshì we íe. Welòng dø, nøngmaq nø, nøngmaq vsvng rì lvpat dvpvt gø, Gvray angò gá lòng vdóngø v́l dèzá rì we íe. Yalòng mvdv̀m, yalòng dvdvmlv́m nø, Gvrayí gá lòng laq vl wa nø pv́n bǿà, wervt nø Gvray ang vdè nø gá lòng angkàng pè í we nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 3 ciq kèní chaqdvp shá dèzá rì we íe. Gvray nø gá lòng íe. Góngsha dang neí yv́ngshì we gá lòng gø a ngí pv́na yà ngì we íe. Vrá Gvray nø nv̀mlat nv̀mpv́ng rølv́m màvl dø dvciq lvpat cáni dèni nvpni kadvgvp gø vl pè íe wa nø dvbùshv̀ng Yohan kàru 1 tut 1 ciq, 2, 3 ciq, Hebru 1 tut 10 ciq taq gø shø̀n ò we íe. Vrá Yobaq kàru 37 tut 21, 22 ciq taq, muqlàng yv́ngø shór we nv̀m svng kagǿí gø yv́ng màzaqò dø, Gvray pè nø shé dø brimrim shór nø ang gùrhømø vpǿ svrelv́m pòngbà ngí kwangò pè íe. Ang nø gá lòng gwashì we Gvray íe wae. Shvgùn zàywà 33 tut 9 ciq taq, gá lòng laq vl lòng wa nø shø̀n ò weó, wá dv́ng bǿà. A ngí dvká mò chàng ngv̀ng dvngá mì wae. Yakà nø Gvrayò í dv́ngte angkàng pè gá lòng gá dø wàò pè íe wa kà íe. Israel dvcìrì shuq zv́ngá mò yv́ng kèní Moshií shøl dvzá rò ke, Ejip móng kèní vshø̀m ni vléá mì mèpvng angmaq svng Ejip cìldù rì nvng koqkv́m pèí cìlgàrì vchuq yá lòng nvng dvgá dø cìlgàrì kutwa taq zúnshì nø yèra nà wae. Búngá mì 14 tut 5 ciq kèní 9 ciq vdóngø Israel cèrì nø Piha Hirot shvnvng Bazelfon tvnu dang tìnúng yv́ngø zíkeaq nà. Inìgø Moshií mèsèrenøngni Yehowaí dèni namaq dvpvt wáā daq we chutchv́ng bv̀nlì svng cāì a lòe. Búngá mì 14 tut 13 kèní 28 ciq, angmaq nø Ejip koqkv́m nvng cìldùrì svng gvzà svrelv́m vhǿm vdúá mì gø nìgø, Gvrayí angmaq vní mvdò dvhø̀ yv́ngø rvmøt naq dø yaqdø̀ng padø vpo dvzá rò nø Israel cèrì lap nø Gvray angò gá lòng í dvkøqò nø gà rò yv́ngø kèní lutshì dvzv́r yà ngà we íe. Dèní Gvray kaq ká mì we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m, shvngø̀mré vrv̀m svng gø màshvla we cáng Satan wur kèní gø nøt dvt nøt dvshàlv́m angpv̀npv̀n kèní gø Gvrayò gá lòng mòngkà taq kvt kvp zømshì zømshàì nø kvt nø angí chutchv́ng we lún dèzá rìé. Wemvdv̀m mvtaq Yohan 9 tut 1 ciq kèní 5 ciq taqø gø gv̀l daqà ni kèní vsvng vbat mvmé té ráì gvchàngré í lúngì høq nemàn tiq pè svng vhøm bǿà. Lamboqrìí kangpèá yapè nemàn lòng nø kagǿ mvrà rvt íe, ang mvrà rvt íe ma, mø̀íni angpè angmè ní mvrà rvt íe ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø kagǿ mvrà rvt gø mø̀í, ang taqkèní Gvray bv̀nlì dvtanlv́m dvpvt mv̀ng íe a lòe. Wela ngí ni nemàn pè ne vtáná mì nø gvzá shvla yv̄ngshì bǿì. Yesuí nemàn rì mvnga ngí zarì cá ngí dvkiò dvchøp rì svng vrǿng lashv̀ng dvbānāò we nø Gvray bv̀nlì dvtanò we nvng rvgaq gá lòng í we svng yv́ng dvzá rò we íe. Wervtnø kangpè Yesu angmaq svng angmaq shø̀ nò we nø Yohan 9 tut 4 ciq taq angni shini gá dvgvp ngà svng dèzv́r dakngà pè bv̀nlì rì nøngmaqí wá mv̄n ràe. Kagǿ gø bv̀nlì wá mvlúnshì we yaqdø̀ng tuq ràe. Yesuí zv̀n dvtut shø̀ nò we nø ngà nø rvgaq gá lòng ǿngàe wae. Yayv́ng ang shini gá dvgvp wakà nø Gvray bv̀nlì mòngkà dvshvng lúnshì rvt dvgvp shvla we bv̀nlì rì wá lúnshì rvtø̀ svng shø̀n we íe. Wervt vdèí wá èlú nò dvgvp wá lún dv́ngte dvzaqshì rà we svng dvtú we kà íe. Vdè cèrǿng rake nø kadv́ngte wá mèyǿ, shǿn mèyǿ, dvshvng mèyǿ, shvngøt mèyǿ nìgø mvlúnshì, nònggùní mvrǿnshì, nònggùní mvdùng we íe. Wervt vsvngcè gǿ vrv̀m nø vsvng vbat nàra mò dvgvp mècèrǿng mèshì dvgvp Gvray bv̀nlì wá ràì we íe. Gvray mòngkà nø rvgaq gá lòng íe. Gvray bv̀nlì nø vsvng dvpvt gá lòng í nø shvlá vtv̄ng bv̀nlì í we íe. Wervtnø kangpè Yesuí Mati 5 tut 13 ciq 14 ciq taq namaq nø rvgaq taq v̄l rì dvpvt shvlaq èínønge. Vrá namaq nø rvgaq taq v̄l rì dvpvt gá lòng èínønge wae. Wervtnø rvgaq tø̀m vsvng zǿmdv̀ng we shvlaq dø wáshì ràìe. Gá we svmi gwìn dø wáshì ràì we íe wa lòng shø̀ nò we íe. Yohan 8 tut 12 cì taq gø shø̀ nòe. Wervt rvgaq gá lòng nø Gvray bv̀nlì Gvray mòngkà í we kaq svng dvdvm laq rǿ ni pamvra